Lek oy escribanoetik ta yoxibal barrio. Pues naka to lisutkutik tal ta tsobajel, takvan ta ik'el ti secretario de gobierno, subsecretario de gobierno, jayib ti vo'ob molinkutik xkaltike, xchi'uk sgente ti Juan Xilone. Pues k'aun te k'ot ti vo'ob sva'anoj sbaik ta consejo, ja' ochik ta tsobajel ti jmoj tsobolinkutik xkal. La yich' chapel ke yu'un ja' no la ta sjak'ik buy batem stak'inal jlumaltik ta mes de octubre y noviembre. Te la yich' alel ke ta mes de octubre jna'ojtik sjunul jlumaltik ke ja' la yich' batel ti diputado ku'untik, pasaro presidente, ja' la och ta skuenta ta 28, 29 de septiembre ti stak'inal jlumaltik ta mes de octubre. Echak vo'otik ta administración 2018-2021, vo'otik la kich'tik komel lo que es el recurso FIS mes de noviembre, ja' 31 millón 600. Laj jchaptik ta jun muk'ta tsobajel ta jlumaltik, te oy agenteetik, komiteetik, mi ta jmalabetik sts'ak ti 31 millón 600, o mi ja' to taj, o mi chich' tojel ti bu k'alal xak' noxe, xichiotik. Ech lok' ta chapel ku'untik acuerdo yu'un agente komiteetik sjunul jlumaltik ke ta jmalabetik sts'ak, ja' to ta xlik jtojtik ta mes de marzo. Echal ine agente komiteetik, ti jayib pendiente 107 paraje kom yil ti pasaro presidente, la xa jtojtik 6,000 vinik y 4,000 ants ti 107 paraje. Ti jayib kom stak'inal jlumaltik sventa li 2019, ja' xa no laj jtatik 3,100 vinik y 3,100 ants. Ja' x'elan stak'inal ti jlumaltik yepal vulem xkaltik jtak'intike. Echal yen ti Juan Xilone, pues ta xlo'lavan orita ke yu'un xa la vo'on la jta jmul, ke vo'on xa la oy kele'. Jna'ojtik agente komiteetik, jchapojtik, kilojtik, jtsoboj jbatik. Echal yen mu me xataik lo'lael agente komiteetik, syakil ta xk'opoj ta Face, syakil ta xak' s-entrevista, ma'uk x'elan xchapbenal kom xchi'uk ti ajvalile. Ajvalil, te oy Auditoría del Estado, te oy presidente del Congreso, la yich' alel bu batem ti tak'ine. Na'bil bu batem, yich'oj xa jujun parajeetik ti obraetik ta sventa li 2018, ti lo que es mes de noviembre, la xa yich' tojbel ti yil ti pasaro. Echak li'e chlo'lavan tajek ti Juan Xilone, ke yu'un xa la oy elek'al. Mu xach'unik lo'lael agente komiteetik. Jun chib no'ox ti buch'u ta sk'an ta slikesbe sjol ti jlumaltike. Pero jna'ojtik ke stukike oy k'usi sk'elojik tal, yu'un ta sk'an ta x'ochik ya'i ta concejal. Pero ch'abal xchapel sventa concejal, mu'yuk sk'anik chikom ta concejal xi naxe. Ja' no la ta sjak' bu ti tak'in, ti 45 millones ti tsjak'ne. Pero albatik xa ta sni' ta xchikin nax ya'el ti ajvalile, hasta te oy Auditoría del Estado. Pero mu me xa'iik ti kuts' kalaltike. Tsa'ik k'op ta yalel. K'usi la yal ajvalil, jmalatik to 15 días jun uk xa. Pues te xachap tal jun avun arazonik xut tal ti Juan Xilone. Echale mu xataik lo'lael, le' ta slo'la xa ti parajeetike, la jtsob xa jbatik, la jvol xa jbatik. Yantik xa xjutebajik, jutebik xa. Ja' no'ox te oy ti Juan Xilone, ti jayib much'u sk'an yabtelike te ochik ta tsobajel nax, y te oy ti diputado Mario Sántiz Gómez también, la yal jamal ke yu'un ti mes de octubre vo'on la kich' batel, mes de noviembre te kom. Echal la jtojbetik xa yil ti pasaro xkal. Le' toj xa ti ilile, ja' xa no'ox ti k'u yepal kom yu'un jepelul ti jtak'intik ta 2019, ja' ti 3,100 ants y vinike. Ja' x'elan ta jtatik. Echale mu k'u xalaj avo'ntonik agenteetik komiteetik. Yech tok ti te ta tsobajele hasta la kalbe ta sat: K'elavil ali Juan Xilon, yeche chajut ti k'ope. Mismo jparaje Nixtantik, echal li sello li jparaje. Ali Nixtantike agente kits'in no'ox y mu'yuk yak'oj sello y ma'uk sbi. Yeche jutbil ti biil, li tsakale la kak'be yil ti ajvalile. Entonces pe ma'uk ta jk'obtik li sventa agente komite, ta jk'obtik ti tak'ine xachi. Pero le' la yal xa ti Auditoría Superior del Estado, ti ajvalile la ya'i, te oy ti much'u ta sk'el ti tak'ine, te oy ti much'u ta sk'el ti ajvalile ti bu chbat ti tak'ine. Jna'ojtik también, kalojtik bu chbat tak'ine. Echal ye mu jch'untik lo'lael agente komiteetik, pendiente to chijkomotik. Te xtal ti mantale ok'om cha'ej. Xchi'uk ti bankilal Kurus Baxton ti wana ba kopi jun confianza. Y echak li'e jayib pendientes obra. Much'u ch'abal staoj, much'u ta sta ta mes de agosto. Ja' el número 20 al 31 ta jtojtik ok'om. Xak'opojik ta ch'ojon tak'in, te chkalkutik bu lugar ta jtojtik. Ja' ech x'elan ta xkom agente komiteetik. Echak también del 31 al 46 ta mes de agosto ta xich' tojel, ta 22 de agosto. Cha'ch'ak chich' tojel ti tak'in li u li'e. Chijk'ototik hasta el número 46. Va'i, ke jech ta jtojtik bal ti stak'inal jlumaltike. Mu xach'unik ti lo'lael xkaltike, pues jech chak li', ich'a saludoik agenteetik komiteetik, junuk avo'ntonik. Jna'ojtik oy ti lo'laele. Jna'ojtik ti kuts' kalaltik buch'u ta sk'an ta sa' ya'i ti k'ope. Jun ta sk'an ya'i ti stuk. Jun ta sk'an ya'i ti ta xkom ta presidenteal. Pero jna'ojtik koj ta va'anel ti bankilal Kruse. Koj ti votacione. Sk'an jmalatik en 2 años mi oy buch'u ta sk'an ta xtal ya'i ta abtelale. Echak li' agente komiteetik, mu me xataik lo'lael, mu me xach'unik ti lo'laele. Skotol me k'usi sjutanik ti k'ope. Ja' me ech x'elan kom xchapbenal ti naxe. Jun mu'yuk concejal, jun oy tsobajel ok'om cha'ej, ta 15 días xtakvan ta ik'el ti ajvalile. Chich' alel bu bat jujun u ti tak'ine, va'i. Jech chak kaloj ti ono'oxe, jamal ta xkaltik, mu'yuk much'u ta sk'elbe sba sat. Ja' ech agenteetik komiteetik, kolavalik, lava'iik xkaltik ti chik'opoje. Vo'on presidente Ponciano Gómez Gómez, liva'i ta 1 de octubre. Y junuk avo'ntonik, ich'a saludoik ta tekelik. Jech escribanoetik ta yoxibal barrio. Kolavalik también ti chava'iik ti conferencia, chik'opoj li' ta uni entrevista y junuk avo'ntonik.